Chetheba town lü vori mi. Hi town lü Khovezo Kapü. Pukhetho vevo tso lase. Neri gürüte kuta sevedo. Tsü künü sü dono lü rüzholü kütha ya. Chepha kümüre sü no lü rüzholü kütha yo hi. Vemele Thingo tipüzü mi rüna lü küvori mi pü. Pukhetho Swüyieveyi Nakro chepha kümüza sü no lü rüzholü kütha yo hi. Chetheba timi küvori mi pü. Hili thale, künüsü kütomi, besü toy yeta, pürütho, künüsü to kezo, ni jiri to jibala vero. Katü küralü referee to zasi khaküsü chepha kümüre sü küba. Vemele Thingo vepate. Referee to zasi khaküsü katü künalü chepha kümüza sü küba Swüyieveyi Nakro vepate. Katü utü vethale. Vemele Thingo mo Swüyieveyi Nakro ni künü küsüle. Katü utü ve no katü süle künü küsüle. Pukhetho chepha kümüza küsü Khovezo Kapü Thenyizu. Tini sa ole tsühi tsüzo rübehü rüho nisi dogida no yo. Katü küralü chepha kümüre küsü Swüyieveyi Nakro Chetheba vetha. Hini künü küva sa le. Katü künalü sürü chepha kümüre küsü Swüyieveyi Nakro Chetheba vede. Chepha kümüre küsü Swüyieveyi Nakro Chetheba. Pukhetho chepha kümüza küsü Krosü Thilo Phusachodü. Katü küralü chuma. Le chuma je gome zo ni me shiri third place küso kütala nao, nini to ju kiba la avelo. Runner. Yoli. Küvetho küsosü kütaki. Chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo. Chepha kümüza küsü Swüyieveyi Nakro Chetheba. Mister Venuzo Dawhuo pu u Chokri area lü shiri Vapungu champion mo küsü Thasüri vo sümüri pütü yoli. Künü küba sü kiwi. Katü küralü referee zasi khaküsü, chepha kümüre küsü, Venuzo Dawhuo vetha. Swüyieveyi Nakro, rüpü tsü kaka mü seshi. Seshi. Ala ta mü seshi. Shekota vero puichi sicherka kutro bosunda. Küse to lo mo point. Katü künalü shini chepha kümüre küsü Venuzo Dawhuo vede. Venuzo Dawhuo pu u Chokri area künü yoli küvetha tiki tire. Mu pu tüthai sage. Vasuru champion tiki da sümüsü. Küse küse sü dizi yo. Chokri area wrestling meet, 34 general wrestling meet, 2026 yoli. Küvetha tiki yo, Venuzo Dawhuo. Küvetha küna tiki yo, Swüyieveyi Nakro. Küse la yo, ma pili Küse la yo, ma pili kero.